Shinapash ñawi mayllay paktarikushka kapan. Mushuk ayllu Cristian Guaján, Belén Pichambapa sawarikunamanta, shinallatak achik tayta José Guaján, Laurita Vinueza. Shukta mashikunantik kay ñawi mayllaykunata paktachinakushka kapan. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchiy anta. Kikin mashikunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado juntos con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay TV, la vida de las comunidades. Su servidor, me despido deseándoles que pasen muy bien. Rafael Pérez Anrango.